Ini rumahnyo Fitri ya? Fitri? Iyo. Oh. Konco cilik iki. Ye, hari ini kita sekolah. Nanti kita jajan yang banyak ya. Ye. Mami, aku mau sekolah. Nggak mau, ini bilu, warnanya kurang terang. Aku mau yang terang. Berhentilah merengek-merengek. Awak masih kecik nak pakai duit besak nian sekolah. Mami, ini om itu siapa? Oh, Bibi. Pit. Fitri, eh. Aku kira Fitri. Jangan balik. Pit. Aduh, akhirnya sampai juga. Dari tadi kulu-kilir nyari alamat. Oleh mbak itu tesasar sampai kemana-mana. Untung nanyo lagi. Ini rumah terakhir aku nanyo. Semoga bae benar ini rumahnyo Fitri ya. Cobalah aku tanyo. Sopo toh? Ini rumahnyo Fitri katanyo. Tapi kok agak mirip-mirip yo? Tapi kok siapa ya? Sopo lah? Rumah saku ki. Sopo yo? Ya iki. Siapa? Tapi kok penampilan kok ngono kuwi? Sopo lah? Sopo? Sopo sih iki? Titin ya? Fitri? Iya. Oh. Ya Allah, ya Allah. Konco cilik iki. Ke mano kamu tuh dari kecik nyampe sekarang baru ketemu? Kamu yang ke mano? Aku nyari kemarin-kemarin sampai tersasar-sasar dikasih mbak itu alamat. Oh, aku kelingan. Awakmu iki ki. Temenku itu tuh ya, pada ngomong katanya tuh ada yang nyari aku, tapi tuh cak preman. Kau ini sekarang. Iyo, aku dari nanyo. Kecik dak berubah. Cak preman mak ini, ya Allah, kau tuh betino, ngapo cak lanang? Ah, biasalah. Ini rumahmu? Iya. Ayolah masuk. Ayo, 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 ayo. Ah, woi, ayo, ayo. Lepu, lepu, lepu. Hai. Eh, ini rumahmu yo? Iya, kau ini betino cak lanang. Cak dak tahu bae kau ini. Eh, tinggal di mano kamu sekarang? Ya, aku sekarang tinggal di kampung sebelah itu. Nak tinggal di sini tetap? Rencananya sih. Oke, oke. Dari kemarin lo aku nyari alamatmu, tanyo samo siapo itu, agak-agak pulo. Cak lanang nian memang. Melawan kau sekarang yo. Dari kecik kau tuh udah berubah. Biasa. Gilo. Lah ado laki belum kamu cak ini? Kalau aku ado laki, dak mondar-mandir aku di kampung ini nih. Ah, laju kapan kamu nak belaki kamu cak ini? Tunggu ado jodohnya. Iya, paling lah. Kau lah lamo tinggal sini? Iyo, aku kalau dari kecik itu dak pernah pindah, di sinilah aku. Oh, mana lakimu? Ada. Dak pernah nengok aku. Ado dalam. Dak tahu tadi keluar apa di dalam, dak tahu lah. Sepi aku dari tadi masak di belakang tuh, ngidupi itu tungku dak hidup-hidup. Kesel nian, ringam aku. Dak kate kau. Baru ngadeg. Oh iya, aku nyampe lupa. Kau nak minum apa? Nak ngopi, nak ngeteh? Aku banyu putih bae. Air putih bae. Oh, ya sudah. Aus aku nyari alamat kau di mano-mano. Oh, iya. Taunyo di sinilah. Nah, lah lamo kito ni, berapo taun dak ketemu yo. Ya itulah, aku be sampe lupo mukomu. Oi. Jadi nyampe sekarang tuo mak ini kamu belum ado laki? Belum. Astaga. Belum nak belaki aku. Hei. Kalau dak ini pulo samo laki kau tu lahan sekarang. Cak dulu kau tu masih cak lanang tu lah, nyampe tuo sekarang mak ini. Oi, belum tuo ni anakku ni kalau. Yo aku lah besak anakku tu. Mano anakmu? Lah SD. Lah ado anak. Oh iyo, besak anakku lah. Lah berapo taun aku nikah. Oh, jadi sekarang laki kau gawe apo? Ah, nganggur, katek gawe sekarang masian. Ulun nganggur? Pinggir, iyo. Aduh. Susah di sini tu nak nyari gawe. Aku ini ngerewangi dio begawe, amun ni dak ado makan aku. Ngapo kau dak buangke bae laki mak itu ni? Yo, nak ngapo kau buang, pertahanke? Dak ini, dak galak dio tu. Aduh, lah pernah nak kutinggalke dio yo. Terus apo ujinyo? Di kakiku digeret-geretnyo samo dio. Gilo lakimu ni kalau. Memang yo gilo dio tu. Aduh. Itulah anak cepat-cepat nian belaki. Aduh. Laki pengangguran. Salah milih aku dulu itu. Ya itulah, tepilih tebu busuk mak itu. Iyo. Aduh, susah. Ah, tuh kan. Heh, tiduk sini bae ya. Cak berapo hari cak itu nah. Yo, kamu kan jauh. Yo, walaupun tetangga desa, tapi kan ya lumayan. Jadilah kangen-kangenan kito inilah dari kecik kito ni. Ya sudah. Tiduk sini ya, heeh. Beberapa hari lah, jadilah kamu tuh. Aman. Ngilangi kangen, ya kan? Oke, oke. Ya sudah, kamu mandi-mandi bae dulu sano kan. Baring di kamar depan situ bae, dak apa-apa. Yuk, ku masakkan. Kau tuh masih galak seneng sambal terasi itu yang kamu cocolkan sama ubi itu kan? Ya, ya, ya. Nah, ini ya. Masak ya. Nah. Panas ubi juga, nak ganti baju lah. Iyo, iyo, mandilah. Mana kamar? Kamarnyo depan, kamar mandinyo sini. Oh, siap. Ya, mandilah. Gek ku masakkan ya. Ganti baju dulu ya. Iya, iya, iya. Konco lawas iki. Panggah koyo lanang ae. Gek urung rapi kan tak golekne jodoh. Apa anu ae, Mas Agus. Mas Agus iki kan urung dibojo. Rabekne karo deknen. Gelem pora ya? Aduh, wis isuk meneh, ya Allah. Masak apa iki engko ya? Heh, jan. Kok ya bojo duwe sitok iki kok sedina sewengi iki ra balik iki. Nek gendaan ta piye to sakjane iki? Kok ora mulih iki betah men dheke saiki. Ora tau balik lek bengi. Ora tau balik iki gek nang ndi ngono lho. Masya Allah. Tak ngopi dhisik wae lah. Ngopi ta enak iki. Ah. Ngopi sing seger. Titin arep medang apa urung kae? Tapi kok ya urung tangi dek e. Bening kowe lah timbang adem. Ku angger dek e wis tangi baru tak gawe, nek arep tak gugah kok melas men dek e. Ning kene dolan nggone bolone kok isuk-isuk wis digugah. Dek e ket mbiyen ki bocah keset padahal. Lek tak gugah ngamuk-ngamuk dek e. Dek e ora karo kanca, ora karo sapa-sapa, gaweane ngamuk-ngamuk. Ya kok banyune kurang. Eh, kopi. Seger iki. Isuk-isuk nyeruput kopi kan. Tapi masak apa ya si Titin, ketak masakne apa, mosok rene sepisan ora arep tak masakne ya. Masak apa ya? Deknen ki karo godhog telo, telone cocolne terasi, deknen ki mbiyen ki ngono kuwi. Ora nggo sego. Telone. Wes ah. Ye, hari ini kita sekolah. Nanti kita jajan yang banyak ya. Ye. Mami. Oi. Aku mau sekolah. Oh iya. Tak duit. Oh iya, urung sangu ya, Nduk ya? Belum. Nyah, ki, sangune aja dientekne lho. Enggak mau. Ini warna kuning, aku mau warna biru. Ya Allah, kowe iki cepet balik engko. Enggak mau. Jam 10 wis balik, 5000 cukup. Kata bibi kantin aku, katanya kalau mau jajan banyak, duitnya harus warna biru. Cah cilik enggak entuk. Ah, enggak mau, aku mau warna biru. Alah, bocah iki nyeleneh. Oh. Nah, ki biru. Wis gek mangkat kono. Enggak mau, ini birunya warnanya kurang terang. Aku mau yang terang. Iki ki burek kena banyu, Nduk. Enggak mau, biru yang warnanya terang. Ini enggak mau aku. Astagfirullah. Ra ngeyel lah, gek mangkat. Enggak mau, enggak mau warna biru. Iki engko cepet balik. Enggak mau, warna biru. Enggak mau. Aku warna biru. Ganggu ke lantai dua. Suara budak kecil. Woi, ngapo nian pagi-pagi lah ribut ini? Anak siapa ini? Anakku. Nang kepesangan suara ai. Mau nak tidur. Pagi-pagi lah ribut. Ngapo dia ni? Dia minta sangu yo 50. Masih kelas Lu yang kebanyakan dah, awak masih kecil. Jam 10 lah balik. Lah ini dah cukup. Jadi dia dak galak dikasih duit kecil ni? Ih, dak galak dia tu. Galak mak inilah, apa pernah diturutinyo. Jadilah itu ni, awak masih kecik, nak bejajan banyak nian. Ayo, ayo, dak ke sekolah, ayo. Dari tadi merengek-merengek, aku masih nak tidur. Ayo, ndang. Lo kan ganggu bibi ini. Ayo. Mau. Tak antar ke sekolah, ayo. Iki sangune digawa. Mau warna biru. Iki ki biru ki lho tak tambahi kuning. Abang biru terusan. Nah, birunya kurang terang. Nah, engko tak cat neh. Nah, ini sangunya sudah. Mau sekolah. Jangan toh. Anak kok angel men aturan ya. Ayo, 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 bisa angkat. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Napa anakmu ni cak ini? Dinjuk sangu 7000 dak galak. Dia tuh nak mintanyo 50, nak 100. Nah, laju nangis. Ai, ringam nian budak ini nih. Ayo, nak, nak terkait. Minyak. Ya sudah, suruhlah bangun dia nih, ringam aku. Pagi-pagi lah ribut di sini nih. Nah, pegilah. Bisa nangis lagi. Ringam aku. Bayo, bayo, bayo. Jadilah kau nih, jangan merengek-merengek lagi. Kalau nak sekolah, berangkatlah sekolah. Hari udah siang. Wes, iki sitok wae, sing iki disimpen. Dari tadi kok mau nak istirahat, malah ribut soal duit. Ayo, ayo. Gek mangkat. Kita tuh banyak. Sudah, berangkatlah situ. Ayo, cepet. Berhentilah merengek-merengek. Awak masih kecik nak pake duit-duit besak nian sekolah. Mami, Mami, Om itu siapa? Oh, Om, Om. Bibi. Bibi ini bukan Om. Aduh, aduh, baik budak ini. Ayo, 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 ayo. Gek ndang. Ngapa pula budak ini malah celengak-celengok disuruh sekolah? Oi, sekolah situ nih. Malah nengok-nengok wong. Itu Om, Om apa tante nih, Mami? Yo tante atau bibi iki. Koncone Mami kecil kok. Ayo, gek ndang. Suruh berangkat anakmu nih, Pe. Oh, iya. Dari tadi cak kelengak-kelengok, kelengak-kelengok. Itulah kapan dak pernah jenguk wong. Wajarlah. Ayo, kita. Sudah berangkat sekolah. Kasihan. Rambut Om, Mami. Disuruh sekolah ngomong terus dari tadi. Kejane neng opo to isuk-isuk kok rame men iki. Rumangsa aku kok mbrebegi tanggane. Ketemu cah kan. Aduh, ruwet iki. Malah nengok-nengok, berangkat sekolah situ. Wis gek ndang. Woi, ngapo kau ngintip-ngintip? Pagi-pagi lah ngintip-ngintip di rumah wong ini. Aduh, baik. Sapo nian? Ya, ayo sekolah tak terke. Kok gur pecuca-pecucu, sekolah iki sing bener, sing tenanan. Sekolah ki nggak entuk koyo ngono kuwi, dilokne kancane lho kowe. Gembeng. Papi mana, Mami? Aku mau berjalan kaki, capek. Alah, papimu ora balik-balik, mbuh. Dino-dino ora tau balik nek bengi. Mami, motor, mau jalan kaki. Ya piye, papimu rong balik kok saya kayaknya. Papi tuh, Papi minta antar Om itu. Om, Om. Bibi. Bibi, Bibi. Tapi kan tak bawa. Tak, kowe ora wani kok minta anter, minta anter. Wis ayo. Yo, Mami. Alas dulu, buruk gone kok, ayo, ayo. Alah, sekolah ki sing pinter. Nurut karo guru, nek diomongi ngrungokne. Ora dolanan wae, jajan, awas entek duite iki engko. Iki karo nggo nabung, aku tak omongne guru lho. Ya, krungu apa ora? Krungu apa ora? Nabung di kantin. Di kantin, di kantin wae kuwi. Aku mau jajan. Iki nabung di ibu guru, ngono. Ora ning kantin ayo. Engko tak omong ibu guru iki enggak oleh dientekne. Mau. Duit Mami nabung, ini duit aku. Eh, saya ayo pindah makan. Eh, Pit. Fitri, eh. Aku ki Fitri. Ndang balik. Pit. Fitri. Fitri. Eh, Pit. Apa? Aduh. Nyapa to jane iki? Eh, sing nang omahmu kae mau sapa? Kae mau koncoku kacilik. Oh, Om. Oh, Om. Oh, Om, Om Bibi. Eh, kayak iki prasingan aku kae to. Hah? Sing nyengkiwing aku kae lho. Dek. Iya. Oh, alah yo encen dekne iki ket cilik koyo ngono kuwi. Beh, nakal eram lho. Wedi aku. Wedi? Iya. Kae iki koncoku kacilik. Oh, kae iki kancamu. Iya. Ket cilik cah kae iki karo dolan karo aku kae iki, ya bener. Jare sampean goleki aku ket wingi trae. Oh. Kae tak kon turu ning kene nggonku. Kae nginep nggonmu. Iya. Oh, kae bakno kancamu. Heeh. Sampun, sampun. Omong. Apa? Jebukne karo sapa? Heh? Beh, ojo lah. Ojo tenan. Aku ki mau dicengkiwing ini dadi gawe aku. Sampean kan isik dhewe to. Iya dhewe tapi apa? Ojo to. Heh. Penak wonge asline, gur raine wis sangar, wis teko sangar tapi. Eh, aku mau tenan aku. Mau. Engko tak omongne meneh ya. Alah gah aku, gah, wegah. O, a, e, u, ak, duk, dik, tape, ha, mi, dik, dik, tak.